سلام، اینجا گیلسانگ. قراره که برنامه‌مون رو شروع کنیم و اینکه شروع برنامه خورده به چله شب. چله شب. مهمونامون همه منتظرن. بچه‌های گیلسانگ. آره، همه اومدن. همه‌شون اومدن. متاسفانه من بمونم پشت دوربین، از پشت دوربین فقط صدای منو دارید. با معصومه هستیم خدمت شما. با هم بیاین. آقایون، خانوما، سه، دو، یک. سلام بچه‌ها، خوش اومدید. شب چله شما بخیر باشه. شب چله شما بخیر. شادی، سلامتی باشه. مرسی. آقا جان، ماما جان، خوش اومدین. سلامت باشید. قدم رنجه گذاشتین با چشم گیلسانگ. ولی من یه سوال دارم آقا جان از شما. بفرمایید. این که شب چله همه جا هست. بله. شب چله گیلانی هم چه فرقی می‌کنه با بقیه شب چله؟ توضیح بدم. شب یلدا معنیش و شب چله. خب، یلدا به معنی، واژهٔ سریانیه، به معنی تولد و ولادت و در حقیقت تولد مهر. بنابراین شب چله نه به خاطر شبش، بلکه به خاطر روزی که امون دره پاس دریدی. تولد روزی که دره. بله. اما گیم چله، یعنی اینکه خب چله زمستان از اول دی‌ماه شروع به تا 10م بهمن. دو تا چله داریم، چله، پیله دانه چله، کوری دانه چله. خب، به شب قبل چله. بله بله ده. ان در حقیقت اما پاسداشت روزی ایسه که فردا که بایه اون ره کره که میلاد مهره، میلاد خورشیده. خب، همه جای ایران مناسبات مختلفی دریدی، یه مناسبات مشترکی هم دریدی. بله. گیلانی میان چند تا به اصطلاح مناسبات متفاوت دریدی و سفره آرایی متفاوت. مثلاً الان ایه نوع آبجی وابیشته آجیل، یعنی آجیلی که آبجی چاکوده، مادر چاکوده. خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه. همه نوعی که باید. بعد آبجی وابیشته داریم، مثلاً کنوس داریم. حتی آب کنوس هم قبلاً داشتیدی. بله. الان کنوس ده توی حلوا بوسته. بعد عرضم به حضور شما، کاکا چاکونیدی؟ نیدی. لبو. لبو. میل کنیدی. الان ده بده صحبت تو من با چایی. آره. لبو. بعد منظور انه که ان سفره، ان نظر سفره آرایی. ان نظر مراسم، مثلاً ما تا فال هندوانه دریمی. چون که فال هندوانه مختص ده گیلکانه. که او فال هندوانه فهیم خانم الان آماده کوده. آقا جان، آقا جان. جان. تا فال هندوانه مرا فیگیری. بله، حتماً تره گیرم، حتماً تره گیرم. بله. الان بعداً شما رو گم چیکار بکنید. بله. فال هندوانه توضیح بدم که چطوری ایسه؟ بله، بله. دیگه فال هندوانه، وقتی هندوانه خوریدی، البته همه هنوز نخورد. فال هندوانه وقتی خوریدی، ایتا چهار تا تیکه شده. بس این نفر ایه که مثلاً می نوه ایه فال خیلی بیگیره. او ایسه پشت به اسلام مجلس و چهار تا از پشت تاوده. خب. اگر دو تا سبز بوست، البته نیت کنی قبل از اینکه تاودی تا نیت بگو. چی نیتی خیلی بگو؟ نه، نه، نیت نبود. نه، ببین. خود دل میاد. بگی من خودم برآورده کنم. اصلاً نیت بگی من خودم برآورده کنم. هم بفهمم چی. دو تا الهی آمین، الهی آمین. خدا، خودت خدا در هرچی خیر. انشالله، انشالله. معلوم نیست همه دعوت باشیم عروسی که. نه، نه، ما دعوت چشما. زن خجالتی ها بزن. بعد اگه دو تا سبز باما، خب، نیتش تقریباً برآورده به سه تا بیشتر، چهار تا بیشتر. ولی اگر سفید هرچی که بیشتر ببه، اون نیت برآورده نیبه. البته اما تو کلک رشتی زنی، مثلاً شما و جلو نیفته یا کار تا بزن، اگه بیده یا توی بما، ایته درجه واگردن که نیت برآورده. دلش نشکن. ان فال هندوانه که مثلاً گیلانی میان. الان خیلی من. الان انجام بدیم. من اگه دوست داری الان انجام بدی. الان باید نیت. خیلی الان انجام بدی. این چه بسیاری، چه بکنیم؟ بله. آخه فکر بکنه شاید هم انه نیت وگرده. درست. بعد ایته رسم گیلکی گپ زنی تو. چه قشنگی هم گیلکی. خیلی قشنگ. ایته رسم گیلکانم ان بو که گفتی دیگه بعد 40 جور غذا خوردنه. شب چله. 40 جور غذا. دل درد می‌گیری. الان شما توضیح داد، لازم نیه هر چی. 10 تا داریم. نه، میوه رو حساب کنیم. برنج، سبزی پلا، ماهی. از پشت سرم. بچه‌های پشت سر. هر سر بوزه شما. ایسه یه نظر. اما ایدی 15 تا مثلاً خوردی، مثلاً چند تا از آن خوردی، چند تا از اون خوردی. وقتی بته بسته بخوردی، 23 تا بوسیدی، او بقیه مثلاً 15 تا چقدر؟ من 25 تا. 25 تا، اما 25 تا مثلاً دانهٔ گندم یا دانهٔ برنج نبردی، برنج بیشتر. او 25 تا اون امرا خوردی، گفتی دیگه او 25 تا ده خوش یوم نه، او 25 تا کی بوست. نه اویدی هر 40 تا غذا. مثلاً 40 انار خورد. مثلاً. نه، اون 40 دانه انار نه. حالا اونم به بستی، 40 دانه انار. منظور که ان بخش شرق گیلان اتفاقاً املش ره رسم. ان از خصوصیات، خیلی خصوصیات دیگر هم داره که من فکر کنم ده کافی بوده. خب، الان ده ایتا نقل بکنه بگیم. الان نقل بکنه. اول فالو بگیریم. اول فالو. بلند شو، بلند شو، بلند شو. خب، چی نیتی حسابی که جلو بیام. باید بیشی کوی بیسی، باید بیشی. باید بیشی کوی بیسی. سر کله نداره. همین‌جوری برو. این میگه برابر نیست. چند تا سه تا؟ سه تا. سه تا. خب، مبارک انشاءالله. والا فال هندونه خیلی خوبه. اما رو به کارت بدن. استاد، ببخشید، می‌گم، فال هندونه که خیلی خوبه. بله. ولی شب چله و شب یلداست و فال حافظه. بله، درسته، درسته. خب، اگر خیلی موافقیدی، من فدم فهیمه خانم. حتماً. استاد بخونه برامون. آره. کی فال حافظ بخونه برامون؟ به شخص خاصی اشاره نمی‌کنیم. اصلاً با اهل اشاره کردن نیستیم. افعال همه تنه ره. افعال همه تنه ره. برای یه پیشنهاد بکنم. بله، بگو. فهیمه خانم، مارجان، اگر بتنید افعال به نیت شروع همه گیلسانگ بگیرید. عالی. ای حافظ شیرازی، تو محرم هر رازی. الهی که امی گروه خیلی خوب و فعال به نام گیلسانگ همیشه روز به روز پرتوان‌تر با دانش و خرد و توان همهٔ شما پای بگیره و گام‌های بسیار خوبی برای زکن همی، شهر بوسنه. یک، دو، سه. بله. الهی که خب، فدم. خیلی، فدم. خیلی خوش اومده. بفرمایید عزیزم. طالع اگر مدد دهد، دامنش آورم به کف. گر بکشم زهی طرب، ور بکشد زهی شرف. طرف کرم ز کس نبست این دل پر امید من، گرچه سخن همی برد قصهٔ من به هر طرف. از خم ابروی توام هیچ گشایشی نشد، وه که در این خیال کج عمر عزیز شد تلف. ابروی دوست کی شود دستکش خیال من، کس نزده است از این کمان تیر مراد بر هدف. چند به ناز پرورم مهر بتان سنگدل، یاد پدر نمی‌کنند این پسران ناخلف. من به خیال زاهدی گوشه‌نشین و طرفه آنک، مغ‌بچه‌ای ز هر طرف می‌زندم به چنگ و دف. بی‌خبرند زاهدان، نقش بخوان و لا تقل، مست ریاست محتسب، باده بده و لا تخف. صوفی شهر بین که چون لقمهٔ شبهه می‌خورد، پاردمش دراز باد آن حیوان خوش‌علف. حافظ، اگر قدم زنی در ره خاندان به صدق، بدرقهٔ رهت شود همت شحنهٔ نجف. عجب. او مغ‌بچه که بگوده با چنگ و دف ایسایه ده، ایسایه ده. به شخص خاصی اشاره نمی‌کنه. می‌دونم، آقای کارگردان نشانه بیگیریم. آقا جان، امه ایته نقل می‌گیدی، بله، چره، حکایتی، دنی دیکی. تا بخندیم، اما بخندیم که شب چله حکایت گفتیدی، داستان خوندیدی. بله، بله. مثلاً، امه پیلن‌تر چی داره امه؟ بله، بله. ولی نقل من دارم، یعنی داستان دارم، یعنی نوشتن. به نام چله خانم. البته در ایته کتابم چاپ بوسته. چله خانم داستان اطویه کی سعی کنم کوتاه بگم. چون خود چله خانم ایته شخصیت بوسته. خود چله خانم هوس کونه کی ایته شب خودش بشه شب نشینی. بدون مردم خانه چه خبره؟ شه ایته پیرزناک و پیرمرداک خانه کی اوشانه زاکانم اوشانه پالو نیسابی. مثلاً الان اغلب پدر مادرایی کی مثلاً همسال همایی. روستا میان شه اویه و اتفاقاً ها اطراف رشتم. در زنه اوشان دینی بله ایته پیرزناک چاکون واگون بوکوده، مهمان در بزه خیبای اشان خانه. خب در خانه روستایی نه همیشه باز بروی مردم. خلاصه چی، چله خانم شه اویه نشینه و هتویی ها آبجی بابی تا آجیل نابو، انار نابو، کنوس نابو، لبو، نمی‌دونم کاکا، ها میوان نابو. هندوانه، اشان با همدی خوریدی، کلگب زنیدی، صحبت کونیدی، حرف زنیدی. بعد ا کلگب میان چله خانم فهمه کی اشان خانه سر خرابه. خانه کلوشی سر بو. گالی پوش بو. فهمه کی خراب کی خب شومان بیشیدی ا برنج کلوش باوردی، ساقه کلوش، ساقه برنج. بیشیدی کلوش باوردی، خوش ونه ویریس چاکونه من. ویریس جور تناب حصیریه. ویریس و با کوپته. کوپته چی بو کی اونه پیش داییدی. کی بعد سر، ویریس همرا با همدیگه اشان چپ. چی گیدی کوپتیه بگیدان؟ هنه گیدی، حالا کوفته گیدی. تی الان کوفتن گی کوفته برنجی بی. ولی ا کوپته گیدی، کوپته گیدی، کوفته گیدی. پ و ف قابل تبدیل. بعد اوشان خیلی خوشحال بیدی کی خانم خیلی خوب. خانم شروع کونه به ویریس تابستن. آقا اینقدر ویریس تابه، های خوریدی، های کلگب زنیدی، های ویریس تابه، ا ویریس ایوان و حیاط و نمی‌دونم صحرا سماوات همه پره به، تمام اتاق پتاق پره به. انگه خانم جان ده بس ده، نه بابا، حالا کویه داریم تا صبح خیلی رایه، چله خانم گی. اوشانم ایسی را کمک کونیدی، بعد ده پیرزن پیرمرداک خواب گیری. هرچی نیسی دینی چره روز دم به قبل چله خانم نیشته بوده. چله خانم خودش بشه چله نشینی اصلاً. ا بیچاره گه نه، حالا کو تا صبح؟ اوشان تکرار کونی، خانم جان، شما شب ای پالو بیس، شما جا تا بدیم، هیا بخوس فلان. گه نه بابا، حالا کو تا صبح؟ اولین بار بو شما دو خود چله شب نشینی. خلاصه بعداً دینی اوشان کرا همه آبودو کشندریدی. خمیازه و آبودو. های آبودو ده، ا بیچاره بیگه اشان ده خوسی فلان کی خب بده، اجازه بدید من بشم. اشان چی تعارف الکی کونیدی یا فلان بیسار. خلاصه فانوس همرا انه تا دمدر همراهی کونیدی و ان فانوس به اصطلاح درکی دوده. آقا ایوارکی سفیده زنی. روز. ولی من نانم تا هسه کی او پیرمرداک و پیرزنای بفهمسیدی ان چله خانمه یا نیه. ولی انه دانم کی هیچ وقت چله خانم مهربانی فراموش نکودی. جاختره نشه. جاختره نشه. امشب هم مره خاطره نشه. آقا جان، گویم هی بینیشتیم، گپ زندریم. خوبه که ایتا ترانه بخوانیم، چه شادا کنیم. خیلی خوبه. شبلق بزنیم. خب، چله شب ترانه بخوانیم. بله، بله. بله. انا آهنگ بنیم. بله، حتماً. خب، من گم چطوری که امی زکن نگت میشوا. امی زکن پشت صحنه مهمان اضافه. زکن، همه آماده ایدی؟ بله، نو ببین. بله. زکن، همه آماده ایدی؟ بله. شکون انداختی. خیلی شیرین تو ما با هم. اینجوری بزن. بچه‌ها رو دور. چله شبه، چله شب، دراز خوشگله شب. چله شبه، چله شب، دراز خوشگله شب. زکن خانواده، همه تنی آماده. زأکأن جٚه خانواده، همه‌تأنی آماده. جای سری، قصه رافای سری. جنب بر جای سری، قصه رافای سری. انار دانه دانه، شیرین هندوانه. انار دانه دانه، شیرین هندوانه. آبجی بویشته آجیل، زأکأنٚ ره بامزه. آبجی بویشته آجیل، زأکأنٚ ره بامزه.